Танилсаһан нүхэд, Тархин хүбүүн Зархи гээшэб. Зарбагархан амандам, зантагархан тархидам эгээл таруу энэхэн нэрэ эжымни үгэһэн юм. Тажархан бэетэй, тарзагархан хадамни шадалгүйхэр ха гэжэ шамарлажа бэлэйт. Шандаһааршье шандаһан, шандарлаашье бүлихэн, шандартайхан лабайхаб, угарһааршье хүнүүд урдамни орохогүй юм, урихадаашье, ургадаашье оруулжа шадаагүй юм. Түрэһөөр бидэнэй түмэн жэл болобошье, залуухан, хүхюухэн зандал ябадагби. Аяһандаа гэнэ гү, яһала зүб асуубат, ушарынь таанарта удалжа хэлэхүү. Хуритада гү, али хари нэгэдэтэ, Агаһаа гаража, алай рухурод, элэрээ хүлеэр, хар зайгад, захамин ушарһаа, замдаа ябатараа, мүнхэ хара тайга, орой дээрэһээ, мүнхын уһа уужа хүртөөд, халбаржа ябахань, һайхан наһамни тогтон мүнхэржэ тогтошоо юумэшүү. Эды удаан амиды ябахада, элбэг дэлэй юумэ үзэгдөө даа. Шэнэһээнтэй шэмэг болгожо, уршагтай нэгэн ушарал тухайгаа яралхай хүнээр ярижа үгэһэн даа. Уйда уйдаһаар ухааниинь балартажа, уймаг маршаг болоһон, нэер зугаашье, наада хатаршье, абадаа үгэнүүршье, абадаа зоноошье харагсахаа болижо, хэрзэгы болошоһон хара хэнэтэй харлаа гэжэ хаан гайхалтай соносхол гаргаһан байба. Хурахаб намайе хүжэхэ гү, али айлгажа шадаһан, аманиинь аадалга, хэлэниинь, сэдьхэлэй үргэниинь эльбэхэ хүндэ 10 тулам алта үгэхэб. Хуралга хэлээд, хургадажа байтараа, эдэлдэ хэлэнэй эрэшэ һаань, тархиин тэрэнэй таһа сабшуулжа, саг дарадань сазалан алахаб гэжэ бэшүүлээд, гэрэйнгээ урда хабтагай дээрэ хадуулһан байба. Зантагар тархим ухаатай һаа юм, Зархи нэрэм суутай һаа юм, энэхэн тэнэгтэ эдеэлдэжэ гарахаб. Эрын бархар эдеэлгээ һаань, тархимни тахаржан, таһалсаниинь хүхэржэн. Хүрэхэдэнь болюулжа, хүрин дараад, үгэнгүй харсаад, барсалан үсэлээд, 10 тулам алтыень абажа, үгытэй хүнүүдтэ, үншэн ханзарнарта хүбэрэнь хубаахаб гэжэ эрын ёһоор эрид шиидэбэб. Тиигээд бидэнэй тэндэхи ойхо шэнгэтэй бүдүүхэн шэхэн шэдам отолжо баряад ошобоб. Хандана хаан намайе хараһан, годорбо ханаһаа эршэбди. Халзан хэшэнэхэн шантаган манди. Гара эндэһээ гэжэ ганиран хашхарба. Туһаг бэшэгынь тугаарханаа уншаад, хорогоор тэндэһээ хүхихэ ерээб гээд, шэнэхэеэ бажуужа, шэг нёлтыень жэшээнһээ гушуулбаб.